Pues nikan tikateh Oapan, San Agustín Oapan. Ya pues otiwahlakeh, otikisakoh nikan wan notío Pedro Regino, wan towale Jacinto Isidoro. Ya nikan tikelnamiktokeh kenon tiwahlayah iksan. Ya pues miak cosas tiknemilian, miak panowa ipan totsontekon. Wan ma nechtlahtolti kenon nowa nikelnamiki, kenon de ika melak nitlaiya, kenon nixpoliwtoya, kenon, ma tikitokan, ken itla kuak tikmastos ika titlayowitos ika se kokolistli. Pero de xtikmatis kenon welis tikisas te. Pampa tikitas ika onka tlaweli pan mochan, pan nochan, ken nowa nikmatia te, pampa nokonewan nikimitaya ika ke itla tlayokoyayan kuak nechitayan. Kuak kamantika nechonextiaya itlampa se carro. Kana ke itla pampa no ika melak nimokawaya ke itla de melak nechtlania te un alcohol, cerveza, maski san cerveza nikonia, pero no xkaman tikitos de ke nikonia san yei, nawi, ken seki wel koni. No ke itla aman san nitlanemilia, nikualnemilia, nikitowa tlinon te nikpiaya o nikpia, pampa nikitowa ika win ke itla no xwel ika melak nipati, pampa de kamantika oksepa nikpewaltis, oksepa ihkon nasis. Pampa ya nikchiwani, kuak kamantika nikxikowa 4 xipan, o kamantika 5 años ihkon xnitlai. Pues oksepa nikpewaltia. Casi nowa niknemilia ika yopanok se tiempo, aman kema welis nitlais. Wan xmelak. Kuak oksepa nasi, noso xok nikelnamiki kenon, kanon nitlamito, kanon niktelti, kanon onitlalkaw te, pampa xok nikelnamiki kanon ke itla nikatka, wan kenon onechwahwikakeh nochan, o kenon onahsik. Ya kamantika nechontsakuayan pan cárcel, ne, ya man Chilpancingo. Ya no nitlanemiliaya, nikitowa, ya kenon oneko, kanon onechkuistehkeh win policías. Noso kamantika kuak nikpiaya se accidente, pampa no melak de onahsik pan cárcel, ika sepa, sino okpa nikpix problema de pan carretera. Ya miak cosas mopan panos wan tikitos ke itla xkipia kamanon tlami win película, ke itla on kuak tikitas tlinon pasarohtok moyowalihkan ihkon. Tikitos, hijo, pero ya pues ya miak problemas ya. Mitsnonotsaskeh, mitsiliskeh: Nico, xtelti. Mas hasta doctor no nechiliaya. Noso nowa niktlahtoltiaya tlen doctor, kenon tikita de ke xnikteltis, kana kech tiempo nechpolowa para nikxikos, kixikos nohígado, pampa ompa mas ke itla mas ye tilintoya, ke ye iksitoya. Ya kitowa de ke melak tikxikos sa 2 años, sa 2 años. Ya kuak nechoniliaya ihkon nechmohtiaya. Ya kenon Dios, niktsatsiliaya Dios, no, nikitowa, pero tleka te, tleka ihkon onikchiw, tleka onikpewalti, pampa ihkon techkayawa win trago. No nikelnamiktok kuak on otiktokakeh notah katka. Otiktokakoh nikan tochan Ameyaltepec, kuakon xkatka carretera de rancho para tochan, sa okimamakeh on caja. Kuakon de Iguala. Ya ke itla melak de fiero te onikitak pampa ke itla okimotlakeh yowa. Ya no ke itla oniktlakenkixti kuak on walmostla. Ika no onechili un doctor, kitowa de ke tinechpalewis, niman tikchiwiliskeh on iautopsia. Pampa casi nochi gente nemia ne, kikowtinemiya regalitos para on awili para on ikonetsitsiwan, pampa Día de Reyes. Día de Reyes. Año 76, nowa nikpiaya 15 años. Ya kuakon yowa melak ke itla onechyolkoko. Ya man kuak onahsik Iguala oksepa, pampa nowa nimomachtiaya. Onahsik walmostla de kuak otiktokakeh ipan año 76. Kuak onahsik kan tichantiyan, ompa katkah iamigos, kana yeimeh. Wan nonostokeh, ya onechitakeh ken nitlayokoxtiw. Ya nechilian: Nico, tranquilo. Ke itla nechyoltlalisneki ya te. Pero yomeh tlaitokeh. Cuando nowa nikpia 15 años, yomeh kana 30 años. Ya in toseñores. Ya kitowa: Xkoni san se. Ya no xkaman nikoniya se cerveza. Xkaman. Ya kuak ke itla kana yexpa onechilihkeh, kitowa: Xkoni se, ya tikitas ika ke itla tikualmatis. Ya ope, ya mas, xkuahki se te. Ya onikseli. Ya ope nikoni. Ke itla chichiktik onikmat, xonikueli. Ke itla, pero dia kuak ope nikmati kenon ke itla ahsi pan noyesyo, noso ipan notsontekon. Uy, tikitowa la de ke itla kuak se cosa panos ipan motlakayo, ke itla mitspachos, ke itla mitspaktis, ope niwetska kuak nechnotsayan towales.